Sophas ka tole cha tong hai cha. So phailai phera na se do. Tongthou yang tha. Bro le bang o, arpho tongthou yang tha. Khe chung chung phaimo. O bo destination soarma. Kani hing ye phailaimo se kroi thami. Bro bang ni gari. Na tha bro bang se. Parachute asa phainima rao. Mister John song rao. Chon, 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 pukri. Kome khu. Bo khe, keha, Jampui area wo Klaksik para hingmo se, bung skade. Paragliding hingmo. Parachute no bam dum sa khe ma ka khe ma ron si khe. Ya phre chon. Ya phre. Kor sa de. Bang thana mo se. Jakha ite keha vlogger bai malai phini. Abo bra hing ma ya ni. Abo hing ma ya ni re. Bini khe chapal le jota yapha kre ni hing ma ya ni. Masa salai mi bro le. खूबसूरत सा नज़ारा के लिए यहाँ पर आके इतना सुकून मिलता है और यहाँ पे आके इतना सारा लोग भी एंजॉय करता है। देखो पूरा ऊपर में, वाओ। इसलिए इसका नाम मेंशन किया था, the grass of Klaksik, and the parachute is not available here. Bye bye. So we're gonna leave this place. So we didn't enjoy in this place. And this boron bo panda se chung tin ma phai, but thabar beren chung tin yo. Bo jaga no. MS, I enjoy em. Ba. Sapa se upe khu borao le ba. Two cameraman. Hire te mi. Ba. Program kho. Thana ha bye bye. Ja ta phele di ka abo jaga tongmo tongthao ya. Sle song ha se. Ja ta phele di. Parachute bukra ma kaya. Kato kapai dui si. Abo se ha se mun na khakol khakol mar lem sa. Thanai jana ha. Su. 1500 kilometer chal se phele ma chu. Bro Hon'ble Manik Saha hai si timi. Nigri. Professor Doctor Manik Saha, Hon'ble Chief Minister of Tripura, 22 September 29 sle. 2022. Musnama bo abu jaga. The Papi place. Bol de phe pa ham le. Acha, ne da chondro no. Chondro ne de. Ba, kome kho tino chung phai tong thomor la na. Ba. I'm feeling very excited. Ba, pre. Ba, pre. Even we don't see parachute. We only come and see the artificial grass, which they buy from the shop. Ba, pre. For entering this bamboo area, I need to pay 20 rupees per person. Ba. For like me, gorib person is very cost. Oof. My dil is very pain. Oof. My heart very talking, you know. Sir ji, how is your comment for coming here? Say something. Comment anything. You don't do comment? Yeah. Okay. The place is awesome instead of which created by God. So, I know, bro. How do you feel of coming here? Let's see the comment from the couple. Say something. Tired. Something. Yeah, something. Oh, actually, bro phainai ma tha bang ha tin le. Nai de. Bro le bang ha arpho. Nai de. Bo turning, Klaksik ni sa phai sa ye, bo turning koi ro, ro so tong bo jaga khe. Nai de. Ang tola ha pau se. Are pho tini yo khe parachute ma khe ang thang ska de. Parachute khe ma kha nai. Khe parachute waiha kamo ni sai sa ja. Tini chung khakchang yang tha. Sukhe borok bang phailai jang se. We're gonna move out from here. So now we reach Eden Tourist Lodge, Tourist Department, TTDCL, Government of Tripura. This is the Vangmun Tourist. Je Jampui po phai ye, mainai, thuthai chathai kroi nai khe boro phai ye, tongmai nai ska de. Vangmun Tourist, so, wow. Nice. Nice jaga, good jaga, acha place. Naithou ham. Wow, jang ni colour. Ei, go and take a table, things. Waka bomb, nare bomb. Alo, alo dun. Hah? Sprite alo dun. Oro jepho, jepho ro nung lerang mana ska Sprite sung khna bai. Nai khe de. Jepho nung lerang ma kaham khe. Ang khe Sprite sinai ma. Chin doro bo khe. Kote ma hala. Mama ya kho. Nai chan ma kormo, kormo. Niki ma. Vai ko sne. I'm not drink, I'm straight, no. You drink. Kormo khe chan ma na re. Saji thabo a. Ma hap kui tumia to thau na ma sa thau le to le. Kuma le, oi, kuma thau da. Sardi jang hu. Thau da. MS le. Apai song to thau da bai mo. John, how was today coming? It was very good. Stephen, how was your comment? The eight table which we bought is all yellow. And except the Campa is the beauty white. The post-mortem wine. Chung khoro. Saring tham. I love Jampui. Tawa. Hor na kai. Bo khe water point.